بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. ލޮބުވެތި އަޚުންނާ އުޚްތުން، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. މައްކާގެ މުޝްރިކުން ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ވޮޑިގެންވާ ކަމަށް އެބައިމީހުން އީމާންވި. އުޑުތަކާ ބިންތަކާ އިރުހަނދާ ތަރިތައް ފަދަ ތަކެތި ޚަލްޤު ކުރައްވާ ފަރާތަކީ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ކަމަށް އެބައިމީހުން އީމާންވި. އުޑުން ވާރޭ ވެއްސަވާ ފަރާތަކީ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ކަމަށާ، އެ ފެނުގެ ޒަރީޢާއިން ބިމަށް ދިރުން ދެއްވާ ފަރާތަކީ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ކަމަށް އެބައިމީހުން އީމާންވި. އިންސާނުންނާ އެންމެހާ ޚަލްޤުތަކުން ޚަލްޤު ކުރައްވާ ފަރާތަކީ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ކަމަށް މައްކާގެ މުޝްރިކުން އީމާންވި. ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާގެ މިފަދަ ރައްބުވަންތަކަމުގެ ސިފަތަކަށް އެބައިމީހުން އީމާންވިކަން ކީރިތި ޤުރްއާނުގެ އާޔަތްތަކުން އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެނގިދޭ. ނަމަވެސް ލޮބުވެތި އަޚުންނާ އުޚްތުން، އެބައިމީހުންގެ އެ އީމާންކަމުން އެބައިމީހުންނަށް މަންފާއެއް ނުކުރި. އެބައިމީހުންނަށް ޙައްޤުވި ލަޤަބަކީ މުޝްރިކުންގެ ލަޤަބު. އެބައިމީހުންނަކަށް މުސްލިމުންގެ ދަރަޖައެއް، މުއުމިނެއްގެ ދަރަޖައެއް ޙައްޤުވެގެން ނުދިޔަ. ސަބަބަކީ، އެބައިމީހުން ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާގެ ރައްބުވަންތަކަމަށް އީމާންވިޔަސް، އެބައިމީހުން ޢުބޫދިއްޔަތުގަ ނުވަތަ އަޅުކަމުގަ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އެއްކައުވަންތަ ކުރުމަށް އެބައިމީހުން އިންކާރު ކުރީތީ. އެބައިމީހުން ބުނަމުން ދިޔައީ، أجعل الآلهة إلها واحدا؟ އެކަލޭގެފާނު، މި ހުރިހާ އިލާހުންތަކެއް އެއް އިލާހަކަށް ހެއްދެވީ ހެއްޔޭ؟ އެބައިމީހުން ދިޔައީ އަޅުކަމުގަ އެކި އެކި ފަރާތްތަކަށް އަޅުކަން ކުރަމުން. ވަކި ފަރާތަކަށް ދުޢާ ކުރަމުން، ވަކި ފަރާތަކަށް ސަޖިދަ ކުރަމުން، ވަކި ފަރާތަކަށް މަދަދަށް އެދި ދަންނަވަމުން، އަޅުކަމުގެ އެކި އެކި ކަންކަމުގަ އެކި އެކި ފަރާތްތައް ބައިވެރި ކުރަމުން އެބައިމީހުން ދިޔައީ. އެހެންވީމަ ނަބިއްޔާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމްގެ ގޮވާލެއްވުމަށް لا إله إلا الله މި ކަލިމާގެ ގޮވާލުމަށް އެބައިމީހުން އިންކާރު ކުރި. އެބައިމީހުން ބުނަމުން ދިޔައީ، هؤلاء شفعاؤنا عند الله. މި ތަކެއްޗަކީ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާގެ ދަރުބާރުގަ ޙަޟްރަތުގަ ތިމަންމެންނަށްޓަކާ ޝަފާޢަތްތެރިވާނެ ތަކެއްޗެއް. އެހެންވީމަ، އެބައިމީހުން ދިޔައީ އަޅުކަމުގެ އެކި އެކި ކަންކަމުގަ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ނޫން ފަރާތްތައް ބައިވެރި ކުރަމުން، ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ޝަރީކު ކުރަމުން. އެހެންވީމަ، އެބައިމީހުންގެ އެ ރައްބުވަންތަކަމަށް އީމާންވި އީމާންވުމުން އެބައިމީހުންނަށް މަންފާއެއް ނުކުރި. އެބައިމީހުން لا إله إلا الله ތައުޙީދުގެ ކަލިމަ ކިޔަން އެބައިމީހުން އިންކާރު ކުރި. ސަބަބަކީ، އެ ކަލިމާގެ ޙަޤީޤީ މާނަ އެބައިމީހުންނަށް އެނގޭތީ. އެ ކަލިމާގެ މާނަޔަކީ، އެ ކަލިމާގެ ބޭރުފުށަށް ފެންނަން އޮތް މާނަ ނޫންކަން އެބައިމީހުންނަށް ރަނގަޅަށް އެނގޭ. އެ ކަލިމާގެ ބޭރުފުށަށް ފެންނަން އޮތް މާނަޔަކީ، ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ފިޔަވާ އިލާހަކު ނުވޭ. ނަމަވެސް، އެއީ އެއްނޫން ޙަޤީޤަތުގަ މި ކަލިމާގެ މާނަޔަކީ. މައްކާގެ މުޝްރިކުންނަށްވެސް އެކަން އެނގޭ، މި ކަލިމާގެ ޙަޤީޤީ މާނަޔަކީ އެއީ ނޫންކަން. އެފަދައިން މާނަ ކުރުމަކީ އެ ވަރަށް ބޮޑު ގޯހެއް، އެއީ ކުފުރުގެ ބަހެއް، އެއީ ޝިރުކުގެ ބަހެއް. އެފަދައިން މާނަ ކުރުމުން ޙަޤީޤަތުގަ އެ ބުނެވެނީ، މީސްތަކުން އަޅުކަން ކުރާ ބާޠިލު އިލާހުންތަކަކީވެސް، އެއީވެސް ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާއޭ. އެންމެހާ އިލާހުންތައް ދުނިޔެމަތީގަ މީސްތަކުން އަޅުކަން ކުރަމުން ގެންދާ ބާޠިލު އިލާހުންތަކަކީ، އެއީވެސް ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާއޭ. ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ފިޔަވާ އިލާހަކު ނުވޭ. މިފަދައިން މާނަ ކުރުމުން އެ ބުނެވުނީ ޙަޤީޤަތުގަ މިފަދައިން. އެހެންވީމަ، އެއީ ވަރަށް ބޮޑު ކުށްބަހެއް، އެއީ ވަރަށް ބޮޑު ކުފުރުގެ ބަހެއް، ޝިރުކުގެ ބަހެއް. މައްކާގެ މުޝްރިކުންނަށްވެސް އެކަން އެނގޭ، މި ކަލިމާގެ މާނަޔަކީ އެއީ ނޫންކަން. މި ކަލިމާގެ މާނަޔަކީ، ޙަޤީޤީ މާނަޔަކީ، ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ފިޔަވާ ޙައްޤު ގޮތުގަ، މި ވަރަށް މުހިއްމު ނުކުތާއެއް، ޙައްޤު ގޮތުގަ އަޅުކަން ވެވޭ އެހެން އެއްވެސް އިލާހަކު ނުވޭ. އެހެންވީމަ، މައްކާގެ މުޝްރިކުން ނަބިއްޔާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމްގެ ގޮވާލެއްވުމަށް އިންކާރު ކުރި. އެކަލޭގެފާނު ގޮވާލެއްވީ، قولوا لا إله إلا الله تفلحوا، ތިޔަބައިމީހުން މި ކަލިމަ ކިޔާށޭ، މި ކަލިމައިން އީމާންވާށޭ، ތިޔަބައިމީހުންނަށް ފަލާޙާ ކާމިޔާބު ލިބޭނެ. ނަމަވެސް މައްކާގެ މުޝްރިކުންނަށް އެނގޭ، މި ކަލިމައިން އެބައިމީހުން އީމާންވެއްޖެ ކަމުގަ ވަނީނަމަ، އެބައިމީހުން އަޅުކަން ކުރަމުން ގެންދިޔަ އެންމެހާ ތަކެތި އެބައިމީހުން ދޫކޮށްލަން ޖެހޭނެކަން، އެތަކެތިން އެބައިމީހުން ބަރީއަވާން ޖެހޭނެކަން އެބައިމީހުންނަށް އެނގޭ. އެހެން މި ކަލިމާގެ ޙަޤީޤީ މާނަޔަކީ، ޙައްޤު ގޮތުގަ އަޅުކަން ކުރެވޭ ފަރާތަކީ ހަމައެކަނި ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާއޭ. އެފަދައިން އަޅުގަނޑުމެން މި ކަލިމަ މާނަ ކުރަން ޖެހޭނެ. މައްކާގެ މުޝްރިކުންނަށްވެސް ވިސްނުނީ ހަމަ އެފަދައިން. އަދި ނަބިއްޔާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމްގެ ރިސާލަތުގެ މަޤްޞަދަކީވެސް އެއީ އަޅުކަން ހަމައެކަނި ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާއަށް ޚާލިޞް ކުރުން. އެހެންވީމަ ލޮބުވެތި އަޚުންނާ އުޚްތުން، އަޅުގަނޑުމެން މި ކަލިމަ ދުލުން ކިޔާ، ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާއަށް އީމާންވެގެންވާ ކަމަށް ދަޢުވާ ކުރާ ކަމުގަ ވަނީނަމަ، އަޅުގަނޑުމެންގެ މައްޗަށް މި ކަލިމަ ލާޒިމް ކުރޭ، އަޅުކަމުގެ އެންމެހާ ކަމެއް، އަޅުކަމުގެ ހުރިހާ ބާބެއްގަ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އެއްކައުވަންތަ ކުރުން. އަޅުގަނޑުމެން އަޅުކަމުގެ އެއްވެސް ކަމެއް ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ނޫން ފަރާތަކަށް ކޮށްގެން ނުވާން. އަޅުގަނޑުމެން ނަމާދު ކުރަން ޖެހެނީ ހަމައެކަނި ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާއަށް، ސަޖިދަ ކުރަން ޖެހެނީ ހަމައެކަނި ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާއަށް، ޠަވާފު ކުރުން، ދުޢާ ކުރުން، ޝިފާއެއް އެދި ދެންނެވުން، މަދަދެއް އެދި ދެންނެވުން، މިފަދަ ހުރިހާ ކަމެއް، ނަދުރު ބުނުން، އަޅުގަނޑުމެން ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާއަށް ވަކި، މިފަދަ ހުރިހާ ކަމެއް އަޅުގަނޑުމެން ކުރަން ޖެހެނީ ހަމައެކަނި ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާއަށް. ﷲ ތަޢާލާ ނޫން ފަރާތަކަށް މީގެ ތެރެއިން އެއްވެސް ކަމެއް އަޅުގަނޑުމެން ކޮށްފި ކަމުގަ ވަނީނަމަ، އަދާކޮށްފި ކަމުގަ ވަނީނަމަ، އެއީ މި ކަލިމަ ނަފީ ކުރާނެ، ނަފީވެގެން ދާނެ ކަންކަން. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑުމެންގެ ތެރެއިން ފަންޑިތަވެރިންގެ ގާތަށް ދާ މީހުން، ސިހުރުވެރިންގެ ގާތަށް، އަތްބަލާ މީހުން، ފާލުބަލާ މީހުން، ރަމަލު ޖަހާ މީހުންގެ ގާތަށް ދާ މީހުން ހަގީގަތުގަ މި ކަލިމަޔަކަށް އީމާނެއް ނުވޭ. ޒިޔާރަތަކަށް ގޮއްސަ، ޒިޔާރަތަށް ވަށާ ޠަވާފު ކުރާ މީހުން، އެ ޒިޔާރަތްތަކުގައިވާ ވަޅުލެވިފައިވާ ވަލީވެރިންނަށް ދުޢާކޮށް، އެބައިމީހުންގެ ފަރާތުން މަދަދާ ނަޞްރަށް އެދޭ މީހުން، ޝިފާއަށް އެދޭ މީހުންނަކީ އެއީ މި ކަލިމައިން އީމާންވާ ބައެއް ނޫން. ތަވީދު އަޅާ މީހުން، ފަތްވަން އަޅާ މީހުން، މިފަދަ މީހުންނަކީ މި ކަލިމަ ލާ އިލާހަ އިއްލައްލާހަށް އީމާންވާ ބަޔެކޭ ނުބުނެވޭނެ. ސަބަބަކީ އެއީ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ޚާއްޞަ ކަންކަން، އެފަދަ ކަންކަމަކީ. އެކަންކަން އަޅުގަނޑުމެން މި އަދާކުރަނީ އެހެން ފަރާތްތަކަށް. އެ ކިތަންމެ މާތް ވަލީވެރިއެއްކަމުގައިވިޔަސް، އަދި ނަބީ ބޭކަލެއްކަމުގައިވިޔަސް، އަޅުކަމުގެ ހުރިހާ ކަމެއް އަޅުގަނޑުމެން އަދާކުރަން ޖެހޭނެ ހަމައެކަނި ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ، އެކަމުގަ އެއްވެސް ފަރާތެއް އަޅުގަނޑުމެން ބައިވެރިކޮށްގެން ނުވާން. އެހެންމެ ލޮބުވެތި އަޚުންނާ އުޚްތުން، އަޅުގަނޑުމެން އަޅުގަނޑުމެންގެ ޢަމަލުތަކާ މެދުގަ ވިސްނާލަން އެބަޖެހޭ. މި ކަލިމަ، ތައުޙީދުގެ ކަލިމަ ނަފީކުރާ އެއްވެސް ކަމެއް އަޅުގަނޑުމެން ކުރެވޭތޯ ބަލާ، އެފަދަ ކަމެއް ކުރެވޭ ކަމުގަ ވަނީނަމަ އަވަހަށް އެކަމަކުން ބަރީއަވެ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާއަށް އަޅުގަނޑުމެން އިޚްލާޞްތެރި ތައުބާވުމަކުން ތައުބާވާން ޖެހޭނެ. އަޅުގަނޑު ދުޢާ ކުރަން ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އަޅުގަނޑުމެންނަކީ ޚާލިޞް ގޮތުގަ ހަމައެކަނި ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާއަށް އަޅުކަން ކުރާ ބައެއްކަމުގަ އިލާހު ލެއްވުން. އާމީން. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.